Sembilan bulan, sembilan hari kau mengandungku, Ibu. Kau tak pernah lelah merawatku. Oh, Ibu, kau tak pernah tergantikan oleh apa pun. Sudo bah ko. Pap kapap ngi, pap ngapap ki, pap puisi, pap puisi. Kau tak pernah tergantikan oleh apa pun. Cigai, indok nu baru ko sadar. Sadar. Oh, betapa Ibu sayangku. Oh, Ibu. Preat nu. Lebak ko madeak ngen pediak nu. Kaulah segalanya, tiada tergantikan. Tegio ko lok madeak. Oh, Ibu, kaulah segalanya, tiada tergantikan. Oi, coa ku maso ngai potongan. Ya, jibeak ko dah. Bahkan ni ko gin luk ngesengoi, luk ngesengoi. Sembilan bulan, sembilan hari kau mengandungku. Setelah ku lahir, kau tak bosan-bosan merawatku, Ibu. Pak, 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 pak. Ko coa jijai kemliak ko dah. Indok nu tebilai coa ko tingea. Giliran Hari Ibu tau de buek kecek nio. Pengau, pengau. Oi, coa si masuk. Kagak indok nu, sujud syukur ko ngen indok nu. Ha, sadar ko sembilan bulan, sembilan. Aku sayang Ibu. Oh, sayang indok nu. Buktikan. Lu siarak caci, lu siarak belanjo ne. Coa si perlu puisi pe nak Facebook, coa si no dah. Lu dah bener ko yo yo. Ano ko ngajar. Ha? Sadar ko, sadar ko, amen ko lem kandungan sembilan bulan, ha? Uyo sadar. Oh, coa si tak kemuk, koi, koi, o bae dah. Alah, ko ngagai indok nu sujud syukur ko ngen indok nu dio, sepacul. Awak caci bidau. Ha? Tanak luas. Ajo luas tanak on, lo indok nu majai, tau gaya no. Coa si perlu ade puisi. Oh, Ibu. Oh. Oi, coa si tak kemuk koi do o dah. Indok nu perlu ne caci, caci. Oi, oi. Ko yo, yo, yo. Bako, bako de polo. Iba si puisi lo inu. Ha? Lu caci. Ha? Ko lok meli kuota ngen indok, coa si perlu kuota ngen indok ne. Ko ne jano, alam kea. Ne puisi nak Facebook nu harus ko menyesuaikan kulo, seimbang. Ko menagih ne puisi. Oh, kasih sayang jano, nah, seimbang. Ko kena kenyataan ne jano. Lui, indok nu caci, coa si puisi. Iko, pak, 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 pak. Ngapa, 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 ha? Lu nggak semua, kamu semua wae, ha? Oh ya, ha? Aku sayang Ibu. Selamat Hari Ibu. Wah, no. Mana selamat Hari Ibu? Ibu ya Allah, ya. Tadi ada mata ya aku. Oh, makasih atas ucapan. Wes, ngolah, weh, ya.